Heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich." Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich," because of what the Lord has done for us. Give nau yơk tâm rnê ma May, kơl ma năk sa, jêh ri nkoch trăch, ơ Kôranh Brah Ndu ơi. Nau nê ma kơl lăng oh mon May kôranh nơm nti, gay ma ngăn nti, n'hao nuih tâm nau May ngơi, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Lĕ rngôch khân ê nơh jêng tâm nau ê oh kon. Mê̆ bơ̆ ŭch uănh khân ê. Băt lah geh nau geh jêng hôm ê, lah geh jêng ndrŏng kuăng. Băt lah lĕ rngôch khân ê lah tâm rnglăp tâm rŏng. Anh jêk ndrel, tu ndrel nau khlay ma tê rnăk vâl lah sa he Kôranh Brah ê đă ê, ăn lah ê lah ê. Oh hên, mê̆ bơ̆, oh kon, tâm he lah ê geh nau tâm rnglăp, geh nau ê hòa thuận, nau nê ê khlay he saơ. Ueh lơn he lah ê, ăk ndrel gâp ndơ, he lah ê ndơ sông sa ê, plŭk plăk he geh nau ê tâm lah tâm jrel, mâu geh nau đăp. Ri lŏ ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. He saơ tâm Nau Ntơm kô 42 trong 38. Păng Yakôp lah ma phung oh kon: Bay làm cho kẻ, he lah ê, tóc bạc này đau lòng xót dạ xuống âm phủ. Tâm khân may ƀư ma gâp, sŏk lĕ mbra jêng tât gâp hăt tât tâm ntu môch ngăn, nau khân may ƀư rŭng răng, khân may ƀư rngot. Mâu geh du tơ̆ may biăn ƀư hăk bĭch gâp may ôh băl lah mâu ri. Nôk mông he ê mê̆ bơ̆, hôm mê̆ bơ̆ ăn lĕ phung. Mê̆ bơ̆ he ŭch saơ phung oh kon he tâm rnglăp. Mê̆ bơ̆ he ŭch saơ phung oh kon he tâm rŏng. Mê̆ bơ̆ saơ he tâm dôl mông rêh. Nau yơk mâu păng kăn dăn. Kơt gâp saơ mê̆ gâp, gâp lĕ 53 năm, mâu geh păng dăn. Păng ŭch dăn ê nau lah ueh păng uănh. Păng kuăl mâm mian. Oh nô mian ueh đŏng, ueh nô ri dơm. He saơ, tơlah nau dôl mông mê̆ bơ̆ rêh, he saơ, jêk jêr geh nau tâm lah geh tâm nê, mâu geh hăk mê̆ bơ̆ ôh he, mê̆ phăch, bơ̆ phăch. Brah ba wa kơ ê tu păng. Ăn he blau yơk tông ma mê̆ bơ̆, nau he rŏng ma mê̆ bơ̆ nê. Dôl mông he lah tĭng he ƀư i, dôl mông mê̆ bơ̆ he hôm rêh. Tât ma tê he saơ lah tĭng ƀư nhĭm rngot ma mê̆ bơ̆. Tâm Brah Ndu Kôranh Brah jêh ri ăn phung oh kon nê jêng lah ăn geh nau mâu rmên, nau tâm rnglăp, nau tâm gop ngăn. Nau nê lah ri lŏ ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh tal puăn nŏng lĕ dŭt nơh jêng lah ăn he tâm kơl nau. Jêng lah ê phụng dưỡng cha mẹ, dôl mông ê hôm rêh. Mâu geh ôh he dŭt kơi, mông găl. He chop he khâl phung mê̆, phung mbơ̆, he ôp khân păng dôl mông ê tui lĕ ya. He saơ tui a. Bu lah ê nau rêh he kon brih nê, ntơm bơh 30 năm păng bị thoái hóa, he saơ bu lah bị thoái hóa. Nting năng păng mâu hôm geh ueh đŏng. Bu rngok păng mâu hôm geh nau ueh đŏng. Tơlah uănh tâm sƀŭt Nơm Nti nkô̆ 12. A kăt gâp lĕ, Yuăn đê lah, lah mra sek, mra 30 triệu ê kon may. Lah sek ê 1 triệu, 1 triệu đê. Mra 24. Sek ê dơi ơi, ndơ Hàn Quốc nê. 32. Rlau ri đŏng, ndơ ƀaƀă đŏng. Puăn, lu du pham. Kiơ pa tâm hăn. Khlay ngăn Brah Ndu Kôranh Brah ăn he 32 sek găm. Ri dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl he uănh he lah ê dôl mông ê hôm rêh. He saơ tâm Timôthê du rơh nkô̆ 5 trong 4: Tơlah du huê bu ur khĭt sai geh kon mâu lah sau, ăn khân păng nti lor lơn blau ƀư nau yơk ma ndŭl mpôl khân păng nơm, jêh ri blau kah gĭt tôr ma mê̆ mbơ̆ khân păng. Yorlah nau nây ƀư maak ma Brah Ndu. Ƀư maak, nau nây ƀư maak. Mâm nau nây lŏ, Yuăn lah phụng dưỡng cha mẹ. Dôl mông a he ăn puăch, he ăn ka, he ăn tep toh ma mê̆ ma mbơ̆. Lah tĭng ăn he phung oh kon he nơm ê hăn chao ma nê ndơ ê sa kah. He kah gĭt sât nchât ma mê̆ mbơ̆ đŏng. Du ngan sŭk. He saơ he lah ê cháo, lah ê bún bò đê. Lĕ bôi ăn mê̆ he bún riêu êng. Mông a, lăn he lah ê nglĕ nglơi, bu panăp he bơkơi, nôk nê he lah ê mâu hôm. Pô ri ăn he tâm nti, jêh ri phung oh phung kon, lah tĭng he lah ê rlăch dun nau mê̆ mbơ̆ he. Lah tĭng he rlăch dun, jêh ri ê hŏ he lah ê, ê hŏ mê̆ mbơ̆ he, ma ngơi tơtong geh đŏng he saơ phung mê̆ tĭng ma jưch. Ueh kon a. Jêh lah mông a, oh hên. Tăp năng phung druh phung ndăm phung kah. Phung bu ranh păng he lah ê Yuăn đê. Tăp năng âk phung ê lah bu ê play nuih păng lĕ huơi. He ƀư ê nteh, ê ndoh ê glah nteh, ê mpông, tăp năng ê mê̆ mbơ̆ tuê jưch. Ai pih kho ao oh kon he. Kơnh ai ma ê tâo he. Jêh nuih dĭl đah mê̆ mbơ̆. Hek dĭl mê̆ mbơ̆, bu jrăm he ro. Ndăl mpông kơng rkăng ro. Lah khi ma bu ranh păng bị tăng xông, păng chôt ta. Âk phung ê ƀư ma phung mê̆ mbơ̆ kơ. Phung đột quỵ jêh nơh gĭt wa, đột quỵ. Ăn he yơk ma nau yơk mê̆ mbơ̆. Ăn he geh nau rŏng. Jêh ăn nau he saơ nau ê ueh, nau tiêr hêt. Dôl mông mê̆ mbơ̆ rêh ăp tơ̆ ueh kơ lah. Ăn phung kon jêh lĕ ê kah gĭt ma mê̆ mbơ̆. Dôl mông he saơ, he mâm kah gĭt. Dôl mông i mê̆ mbơ̆ he mâm piăng kăl e. Hôm jê̆ mbơ̆ he treo he, kăp saơ bơnơ̆r bơnong he kăl e. Kăp yŭ đŏng, kơt nô bu oh mon kơ mê̆ kơ un. Phung sai kăl e yŭt yeh. Treo panăp chăt, pakơi anh long. Mê̆ kăl e mŭt ri. Pu toh. Joi joi. Mih nhach ăp tên, bao nhiêu là sương gió hay là nắng mưa, Yuăn lah i yor ma kon. Ăn he plong plơng, he phung kon. He plơng mê̆ mbơ̆ mông a mông i rêh, saơ dôl mông ê tâm nau sƀŭt Nơm Nti nkô̆ 9 trong 10 nê. Tơlah ti khân may ƀư, ƀư hŏm ma ƀơ. Chứ ta để ngày mai, để he lại khuất đi rồi. Trê ma lăn dŭt kơi jêh. Ƀaƀă bu chôk nôk nar ri. Jay ƀư ăn ueh. Kê ma lư anăn, gâp kon bu klô, gâp kon bu rah, gâp kon bu tal ngoai, tal bar, tal pe. Khĭn di ƀư ma môch ma blang. Gâp mâu geh tăp rah. Ndri a lah jêng lah ndơ ngăn. Mông a, Kôranh Brah păng ŭch nti he tâm nau ê Ngluh nkô̆ 20 trong 12. Nti he tâm mông rêh, he pet, he siăm, he rong, he n'hao nuih, he puônh leng, he ăn bôn soh ao gŭt ma mê̆ mbơ̆ mông a. Tâm ri ri, mâu hôm blau ăn ôh. Ri dăn Brah Ndu Kôranh Brah dôl mông ê ngah khlay nau ê oh hên mê̆ mbơ̆ phach, lĕ oh hên tâm puăn nih, kơt ih ƀư ma mê̆ mbơ̆ ăn kơt ih kah gĭt. Lor lơn tâm puăn nih kơt ih tu ai tâm kôp nau bu sơm, kơl mê̆ mbơ̆ kơt ih. Chon mon kơ mâk, tu ai tâm lăp đŏng dơ̆. Mà lại ê tui lại giải quyết được nan đề. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl ăn mê̆ mbơ̆ geh nau ueh lăng, nau ngăch prăl, nau dăng ktang. Tu tiê lĕ nau ê bai mhĭk. Tu tiê đŏng mĭt jăng ê lah ê vay ơi, ê nau ê chop khâl ueh đŏng ê mĭt jăng rê, nhưng mà mĭt jăng ê lah ê he blau ê kơl lu sap ăn păr đah lah ê mĭt jăng ê hô dŭt he đah ndơ ê chŭl, ndơ ê tâm nau ngo rŏng, oh hên bơ̆t ƀơh lăng. Bar rŏng, jêh ri oh kon kơt ih, lor lơn jêh ri ăn bơ̆t tal bar rŏng. Jêh ri yơk rŏng, mâu geh knŏng rŏng. Yuăn đê lah ê yêu và kính. He saơ tâm Êphêsô nkô̆ 6 trong 2. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah nti, gâp nti ma ăp nơm he. Tay đŏng ăn rnăk vâl rnăk sa tâm puăn nuih kơt ih oh hên. Ăn kơt ih gŭ nau đăp mpăn dêh rmên. Lơi dêh geh nau uh ah ta năp phung mê̆ bơ̆. Gŭ he lah i gŭ klăk. Ueh lơn he gŭ ndơ i geh ndơ đa lêt. Bi lah rnăk vâl rnăk sa ri tâm he geh nau ueh ueh ngăn phung oh nô phung têh. Nau tâm năp tâm gop. Kơ saơ jêng đŏng nau lĕ, nau lŏ nau kan. Thì tâm puăn ntŭk nê he kơl, tâm kơl đŏng tâm oh kon. Mâu knŏng lah ƀaƀă. Ôh, mê̆ bơ̆ ai gŭ nênh ai nê yuh, ai lo lĕ rngôch. Tơlah i ăn ntŭk mrê bơ̆ i mâu geh lĕ rngôch. Tâm ủng hộ ndrel, ủng hộ ndrel ma mê̆ bơ̆. Tâm kơl ndrel đah mê̆ bơ̆. I dăn Brah Ndu Kôranh Brah ngah, gâp ngah ma ăp nơm he tia, gay ma he gĭt tơpăng nau Kôranh Brah nti he tâm ƀô̆ đah. I geh nau nkoch bri. Bar hê mê̆ bơ̆. Bar hê ur sai, jêh ri kon wơ̆. Jêh ri che păng hanh gŭ treh. Jêh ri u băl bu ranh che nê păng sa nê. Iut kachok nê, chah kachok. Iut ngan nê, chah ngan. Iut n'hoi nê, tŭp n'hoi đŏng. Mprăm pap ranh, mđah. Jêh ri ur lah, he mâu dơi hôm ăn bơ̆ nê gŭ ta he nê may. Nduh lĕ, glah lĕ, chah lĕ, mâu hôm. Bri ma bơ̆. Jêh ri bơ̆ pa nê i kon pa nâm nê trah. Joi si trah. Trah ƀư ngan he, ƀư kachok trah. Đôn, đôn, đôn trah. Gay ma si lah tŭp ri kơ rôn mâu blau chah bơ̆n he. Nê ƀă. Jêh ri i kon pa nâm: Mâu dơi ƀư mrê bơ̆. Mâu, gâp ƀư ndri gay ăn che may sa. Lĕ kachok ngan he lĕ. Pe pô nâm hôm lah gĭt ôh ruăt. Ruăt lĕ ma che may dơm. Ngan lĕ ma che may dơm ƀư chah. Ri i kon chi bơ̆ nây lah ndri: Keng may ranh, gâp ƀư kơt nê đŏng bơ̆ yơh. I sa. Mâm ndri dôl mông he rêh a. He jêng phung bơ̆, mê̆ bơ̆ dôl mông rêh. Mâm ndri he ƀư ta năp phung mê̆, phung oh, phung kon. Phung kon păng kơt kơt nê. I dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp dôl mông hôm he gŭ rêh. Ăp kăn têl nau nti. He lah dôl mông he geh nau găl nau i rƀŭn, nsĭt lah ueh Kôranh Brah jêh rƀŭn nau kah gĭt tôr ma mê̆ bơ̆ a jêng du ntil nau khlay. Ri vay Yuăn de lah: Bar hê, du huê mê̆ dơm dơi siăm tâm sĭn jât oh kon. Păng rĭng, păng sâm năp, păng sâm sông, păng sâm ăn mir, păng ăn sâm ăn ba. Dah sĭn phung kon mâu geh dơi siăm du huê mê̆. Ri khlay. Yuăn de lah i mâu geh ôh dak nê mâu blau plah, i lah i rlơ̆ ma tu de ba. Dak nê păng hoch. I dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl, gâp kơl ma rnăk vâl rnăk sa ta, mpôl pai phung chroh. Dôl mông hôm he, hôm mê̆ hôm bơ̆, mông a mông kơl oh nô ngăn. Klach lah. Gâp ŭch nkah ndê ma lĕ rngôch phung i mâu geh, hay là i mĭn ri ma mê̆ bơ̆, mâu hôm kah gĭt tôr ma mê̆ bơ̆, mâu yơk tôr ma mê̆ bơ̆, mâu kơl mê̆ bơ̆. Dôl mông păng ji kok ji kăt, dôl mông păng mâu tŏng i ndơ sông sa, mông a he tâm jŭ tâm khâl, tâm phôn tâm leng, tâm n'hao nuih tâm kơl. Lăn bu êng he êng, nôk nĕ he rngot ngăn ôh. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah tă bơh nau nti a, ăn he kah gĭt ma mê̆ ma bơ̆, yơk ma mê̆ bơ̆, rŏng ma mê̆ bơ̆, kơl mê̆ bơ̆. Amen. Ala ueh năn ma năp vâl păng ma tâm nê ma tâm brah, bu nơm prơ jêng jêh ri tông. Ala ueh năn ma Brah Ndu păng